Ek sa romani tradicija tani, bašo ačhila me neli te keren bijava narodo. Pa zavisno nekoj sar, isi sa različna bijava kate mora tamo. Nekoj kerela bijav samo te na kopi gali, neli? Nekoj kerela pe merakoske pobare bijava. Mada e to nešto šukar, radost, familijake. So trebela za te kerel pe obično bijav? Pa normalno, treba ništo posebno. Ne e ništo posebno kate. Koliko pare, toliko muzika, ke vaki. Znači, kama se više sjamen počminge već, već počminge taro ko kurku i sjamen poviše bijava. Ske me šato kjatki lava manda primer me kerava buti u zavonca. So lena poviše čhave mande, ske momentalno kerava poviše modela, poviše. A tar džana deka si svako dve poviše bijava, soske spreminava na katara. Šaj te dikhe. Kobor pare trošinea pe otprilike ake šenge, primer, te aven džamutre, te uraven pe gostija? Pa, to kjavske ne but bari kočina. Taro dži ko 200 evra najviše. Te osvestina amen više, dikha kaj siem, so siem. Paske amen o Roma, ko seveto amen, o Roma samo dikhaja avdiveske, avdiveske, te šaj tajsaske. E na, te bistrova odova. Te hajde te osvestina amen najviše. Te kare odova bijava te skratina len. Šaj te kera, znači, minimalno, više ženencar, maksimum 50 žene, šaj odova cena paše tari džulijani strana, tari muškani strana. Te šaj te ne kredo dole maksimenge. Te šaj ke tko odova maksimenge. Tari te ole muškani, tari džulijani strana. Te ole in kaj te bišen, te ole in kaj te soven. A na te keda amen so kedla pe sine angleder, ki gužva ko jekh than, te šaj odole jena mi kaja, so ka ovel, te šaj te delen zajednički, šaj te pomožina odole ternen, te šaj to, te živinen sar so lazimi, te olen po makar nari, po duj sobe, po jekh kupatilo. Dali tano šukar te del pe sa dobro pare, ke bijaveske, ke rakjake? Ora, guske te šune marečka, amen da dola samo isi amen ko Roma. Amen šaj te kera kapija amare Romenge. Znači, ma te dikha amen kola so isi len pobare finansija, kana ma te vakera kotar sari, znači, odova svako jekh dikhela peske, ama te bistra odova buča. Šaj odova baro bijava, nekas, tačno šaj te, nekas te rumini odova bijava. Znači, okola manuš so ka vikini le, ka kera le, znači, odova troški, odova troški šaj amen te skratine. Amen na amen pobare pare taro čhivanja, taro gadže. O gadže ka len negde, loke jekh truba, tak, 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 zarakhim pare buti. Isto čhivanja ka khen pe, tak, tak, ka pijen so konca kolencar, zarakhim buti, odolske isi le. Odolske amen lazimi o Roma te osvestina amen sarine. Te bistra odova finansi so fardaja. Ko šalvare, ko zlatija, ko ola sa. Odova trin dive jekh kurko. I posle kaj bišena, odova bišena ko legale, odova šalvare, odova buča, sa so trošinea len, kera len. Isto naj tu. Odova gavina kere, isto kere, odova, ništo na kere. Šaj li kerel pe bijav lično, kere pa buti muka ili pa mora te del pe kreditija, sar ki buka? A ka guske, odova, but retko so nekoj kerena, so samo finansija. Pretežno, kola so galen krediti bilo so, pa te kerel nešto. Bilo so. Šera da kola sa. A okola so neće, ka šaj phenam te kana, isi pred jekh 15 berš, ili 10 berš, so gila zulantija, but džene, so ki so kerena, beske, šera da kola sa. E šaj zova, kola so živinela kate. A te so živinela, so na gila bijale. O te bijav džane sar. Poteško te kerel sa džare sa te dozvolon beske sa i buča po široko. Odolese me phenava, lazimi odova buča but te bistra amen o Roma. Soske amen o Roma siem but, but palale. Soske amen e Romen nikoj na mangela amen kos. Nikoj na mangela amen e Romen. Pogotovo ke ti si nešto e Romen, aha. Bilo koj dikha, o, svašta mislini na ko Roma. A odova ko gadžo nane, ko čhivo nane. So kere, so kere, len halal gale.